ᑐᙵᕼᐅᓚᐅᕐᒥᒋᑦ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᓂᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᓕᕐᒥᒐᑉᑕᐅᖅ, ᐅᕙᖓ ᐅᔭᐅᐱᒃ Connie Kalluak ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂ ᐊᖃᑎᒋᔭᕋ ᓄᐊᑭᐊᖅᑲ, ᑕᕐᕆᔭᐅᕼᐃᐊᖅᑎᒋᔭᕗᑦ Samuel Pauppa. ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᕼᐃᐅᖅᑐᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕋᑉᑎᒍ ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᕆᐊᖅᑐᖅᕼᐃᒪᖕᒪᑕ, ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑎᑭᑕᐅᕼᐃᒪᒐᑉᑕ Winnipeg-ᒥᐅᑕᖅ Premier ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓂᑦᑕᐅᖅ Premier-ᖑᖕᒥᔪᖅ MLA-ᕗᑦ John Main. ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᖅᑐᓂᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᕋᑉᑕ, ᑐᙵᕼᐅᒋᑦ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᑕᒪᓐᓇ ᑕᐅᑐᒐᐅᓚᒃᕼᐃᒪᖅᑐᒃᑯᑦ ᐱᑎᓱᒍᑦ ᑕᐅᑑᔭᓐᓇᖅᑐᑦ Premier ᐊᕐᕕᐊᓂ. Manitoba Premier ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦ. Barbecue and entertainment evening, 6 to 9. ᐅᑕᖅᑭᒐᑉᑕ ᕼᐅᓕ, ᐅᑕᖅᑭᓇᖅᑕ, kids ᐃᒃᕼᐃᕙᓂᖅᕼᐊᐅᙱᓪᓗᑎᑦ, adults ᐃᒃᕼᐃᕙᓂᖅᕼᐊᐅᒃᐸᑕ ᖁᕕᐊᓇᕋᔭᒃᑯᓂ. ᓄᑕᕋᕼᐃ ᐅᔾᔨᖅᑐᑦᓯᐊᕈᒫᕐᓗᕼᐃᐅᒃ. ᑕᐃᒪ ᑕᑉᐸᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ arena-ᒥ ᕼᐊᐅᑐ, ᑕᑉᐸᓂ ᐱᓗᕿᐅᔭᕐᒪᑕ, ᐃᓄᖃᓛ, ᑕᑯᕼᐊᐃᒋᒪᔪᖅ. ᐃᒪ, ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᕆᐊᖅᑐᕈᒪᔪᔪᖅ ᑕᑉᐸᓂ, ᕼᐋᓚᒃᕼᐊᒐᖅᑕᓕᖕᒪᑦ, ᐊᒧᔭᒃᕼᐊᖅᑕᖃᕐᓂᐊᖅᑐᓂᑦ. There's three emergency exit, one ᐊᕙᓂ, one ᒫᓂ, and one ᒫᓂ. ᓄᑕᕋᕼᐃ ᐅᔾᔨᖅᑐᑦᓯᐊᕐᓗᕼᐃᐅᒃ. ᐊᒻᒪ Premier John Main. Garbage cans around the rink. Arena-ᒥ garbage cans-ᑕᖃᓛ, put your garbage in the garbage, please and thank you. Barbecue-ᔭᕐᖃᑕᐅᕙ. Washrooms are located in the lobby over there. ᐃᓄᖃᖅᐸᓪᓕᐊᔪᔪᓕᕐᒪᑦ. ᑖᒃᑯᐊᑦᑕᐅᖅ ᑕᐅᑐᒃ ᑕᐅᑐᕋᓐᓈᖅᑎᑦᓯᓂᐊᕐᒥᔪᑦᑕᐅᖅ. ᓂᐳᓇᒧᑦ. ᐅᑲᓕᖅ. ᑕᐅᑐᒐᕆᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦᑕᐅᖅ. ᐅᒃᑯᐃᕐᕕᒋᓂᐊᖅᑰᒑᒃᑭᓐᓇ ᐊᔮᔮᓂᒃ ᓂᐱᕼᐊᕐᓂ ᐃᙱᖅᑐᑦ, ᐅᒃᑯᐃᕐᕕᒋᓂᐊᖅᑰᒑ ᑕᐃᒪ ᒫᓂ ᕼᐃᕗᓂᒻᓂ ᐃᒃᕼᐃᕙᔪᖅ ᐅᓇᕿᔪᖅ. Thank you for the rich food. I think her home is from Manitoba, and I like her style. But the camera. Time. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦᓯᑦᑕᐅᖅ ᓱᓇᖃᓐᓂᕈᒃᑭᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᑕᐅᑐᒍᓐᓇᖅᑭᓇᖅ ᓂᕆᕕᒡᔪᐊᖃᑦᑕᕐᒪᑕ arena-ᖓᓂ, King Arena, ᑕᒪᓐᓇ ᑕᒫᓂ ᖃᑎᒋᔭᕋ Kono Tattuinee. Kono, ᐊᐱᕆᒍᐊᕋᑉᑭᑦ, ᖃᓄᕐᓕ ᐃᕼᐅᒪᒋᖕᒪᖔᕐᓂ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑖᒃᑯᐊ ᐱᕙᓪᓕᐊᑎᓪᓗᒋᑦ? ᐄ, ᑕᐃᒪᓐᓇ Premier Manitoba-ᒥ Wab Kinew ᑕᒪᐅᖓ ᑭᕙᓪᓕᕐᒨᕆᐊᖅᑐᓂ, ᐊᒻᒪ John Main Minister, Premier-ᕆᒐᑉᑎᒍ, but Premier Wab Kinew ᑕᒪᐅᖓ ᑎᑭᖕᒪᑦ, ᑎᑭᓚᐅᖅᓯᒪᙱᒻᒪᖒᖅ ᓄᓇᕗᑦ, ᑎᑭᒋᐅᕐᒪᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᖁᕕᐊᓱᓪᓚᕆᑦᑐᒍᑦ, ᓛᓂᒃᑯᑦ ᐊᔾᔨᒌᑉᐸᑦᑐᓂ ᐱᓕᕆᐊᖃᔪᒐᑉᑕ, ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐅᖁᓚᐅᓪᓚᑉᑕ Manitoba-ᒥ ᐅᖓᔪᒃᑑᓕᕋᑉᑕ, ᑖᕙᓂ Manitoba-ᒥ ᐋᓐᓂᐊᕐᕕᖃᓗᐃᓐᓂ, ᐃᓕᓐᓂᐊᕆᐊᖅᑐᖃᓗᐃᑦ ᑎᓐᓇ ᐊᕗᓪᓗ ᒪᑐᑐᑎᒍ, ᐊᒻᒪ holiday-ᕆᐊᖅᑐᖃᓗᒃᑳᕋᑦᑕ, Winnipeg-ᒧᓪᓗ ᕿᑐᐊᔪᒐᑉᑕ, ᑎᖕᒥᕼᐆᖃᕈᓐᓃᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑰᒡᔪᐊᕐᒧᑦ, ᑭᕼᐃᐊᓂ ᑖᒻᓇ, ᐅᕙᖓᓕ ᑭᕙᓪᓕᕐᒥᐅᑕᐅᓗᖓ, ᐊᖓᔪᖅᑳᖑᓗᖓ ᐊᒃᕼᐅᕉᑎᒋᓂᐊᖅᐸᕋ, Calm Air ᑰᒡᔪᐊᒃᑰᑦᑕᓕᖃᑕᐅᖁᓗᒍ Winnipeg-ᒨᓕᕋᒪ, ᒪᓐᓇ ᒪᐃᓐᓇ. ᐃᒪ. ᑕᒫᓂ ᓂᕆᔭᖅᑐᕐᓂᑦᑕᐅᖅ ᐅᓂᒃᑳᕋᔭᖅᑰᕋᓗᐊᖅᐱᑦ? ᐃᓛ, ᑕᒪᐅᖓᖃᑕᐅᖁᔭᐅᓚᐅᕋᒪ, ᐊᖏᓚᐅᕋᒪ ᑕᐃᓐᓇ ᑕᒫᓂ, ᖃᓄᖕᓂᐊᓚᐅᕋᑉᑎᒍ ᑭᕙᓪᓕᕐᒧᑦ, ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒧᑦ ᓂᒃᑯᓂ ᑕᒪᐅᖓᐃᓐᓇᕐᓈᐱᖕᒪᑦ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑦ ᑐᙵᕼᐋᓪᓚᕆᓚᐅᕐᒪᑕ, ᐊᒻᒪ ᑲᑎᖃᑎᒋᑦᑕᓚᐅᕋᑉᑎᒍ ᑖᓐᓇ Premier Wab Kinew ᐊᒻᒪᓗ John Main, Premier-ᕆᔭᖅᐳᑦ. ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᒃᑲᓐᓂᕈᐊᖅᓱᑎᒍ ᕼᐅᓇᒥᐊᓂᒃ ᐱᓕᕆᐊᑦᑎᓐᓂᒃ ᑭᕙᓪᓕᖅ ᐃᓄᐃᑦ ᑲᑐᔾᔨᖃᑎᒌᒃᑯᓪᓗ ᒐᕙᒪᒃᑯᓪᓗ ᐃᑲᔪᒃᑲᓐᓂᖅᓱᑎᒍ, Manitoba-ᒥᐅᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂᒃ ᐃᑲᔪᖅᑐᐃᓚᐅᕐᒪᑕ, ᖁᕕᐊᓇᐅᔭᖅ. ᐅᖃᐅᕼᐃᒃᕼᐊᖃᕐᓂᕈᕕᑦᑕᐅᖅ ᐅᒃᑯᐃᖓᓱᓂ. ᐄ, ᒪᑦᓈᕈᐊᖅᑐᖓ ᐊᕐᕕᐊᒧᑦ ᑐᙵᓇᑦᑐᓛᑦ, ᑕᒫᓂ ᖁᕕᐊᓱᓛᑦ, ᑕᒃᑲ ᐸᓪᓕᐊᒫᖅᑐᖓ Premier, ᖁᕕᐊᓇᒻᒫᖁᓂ ᑕᒪᐅᖓ, ᐃᓅᙱᑦᑑᒐᓗᐊᖅ ᐅᓇᓕᐅᓂᐊᕋᓗᐊᖅᓱᓂ, ᑐᙵᓇᐅᔭᒥᐊᕐᒪᑦ, ᑐᙵᓱᖁᔭᖅᐳᑦ ᑖᒻᓇ Premier, ᐅᑯᐊ ᑕᕝᕙᐅᕗᑦ ᐱᐊᖅᐸᒃᑲ, ᓄᓕᐊᕋᓗ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒦᑦᑐᖅ, ᓄᑕᕋᒃᑲ ᑕᒫᓂ, ᐊᓈᓇᒐᓗ ᑲᖏᖅᖠᓂᕐᒦᑦᑐᖅ, ᐃᓚᒃᑲᓗ ᐊᑎᒐᓗ ᑕᒫᓃᑦᑐᑦ, ᓇᒻᓇ ᓂᕆᕕᒐᓗᐊᖅᐸᕋ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᓄᑦ ᑐᙵᓇᖅᐳᖅ, ᒪᑦᓇᓪᓚᕆᒃ. ᒪᑦᓇᑦᑕᐅᒃᑯᓄᒃ. Premier Winnipeg-ᒥ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑭᓯᒪᔪᑦ ᑕᖃᓕᐊᓂ ᒪᑦᓇᑦᑕᐅᖅ ᑐᙵᓇ. Okay. Itihad. We can check on the Hayaga Pink, the barbecue event for Premier Main, the Premier Kinew. Welcome, welcome to Arviat. ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕋᑉᑕ, boards-ᓄᑦ ᐊᑉᑯᔨᙱᑦᑐᒍᑦ. Boards-ᓄᑦ ᐊᑉᑕᑯᔨᙱᑦᑐᒍᑦ, ᑭᓇᑭᐊᖅ Avalanche jersey-ᒦᑦᑐᖅ ᒫᕆᒃ. Washrooms-ᑕᓕ ᐊᕙᓂ. In case of an emergency or ᑐᐊᕕᕐᓇᖅᑐᖃᓕᖅᐸᑦ, ᐊᕙᓂ ᑕᐃᑲ exit, ᒫᓂ, and ᐅᓇ door ᐃᑦᑐᖅ ᕼᐃᑖᕗᖓ. ᐅᑯᐊ ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᕐᒪᑕ ᓯᕗᓪᓕᓄᑦ drum dancing group, ᐱᒋᐊᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ ᖁᕕᐊᒋᓚᕗᑦ ᑖᓐᓇ opening ᐱᓂᐊᓕᕐᒪᑦ. ᓄᑕᖅ ᐊᕼᐃ ᖃᐅᔨᖃᒻᒪᒃᑭᐅᒃ. ᐄ, welcome. That's it. ᐅᑕᒃ ᑎᖑᑦ ᑕᐃᓂᓇᑯᕼᐃᑎᒪ. ᑕᐸᓂᐊ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᐃᓪᓗᑕᐅᓇᖅ. ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ, ᑕᒧ, ᕼᐃᓗᓕ, John Main, ᐊᒻᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐊᐅᓪᓕᐊᓕᖔᓐ, ᑖᒃᑯᐊ ᖃᓄᕐᓕᐊᓗᒃ. ᒪᑦᓇᑦᑕᐅᖅ, thank you. ᐄ, ᖁᕕᐊᓇᖅ ᒪᓕ, ᑎᒍᓪᓕ, drum dancing group committee. ᓂᐸᐃᑲᐃᓐᓇᕈᑉᑕ ᐱᓂᐊᖅᐳᒍᑦ ᕿᐊᖅᐹᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ. Let's welcome Patricia Pitsiula and Mariah Illungiayok ᕿᐊᖅᐹᕐᓂᐊᓕᕐᒪᑕ. Check. Hey, testing. ᒫᓃᓐᓇᒥᑦᓯ microphones ᓄᖅᑲᖅᑕᕐᒪᑕ. Please go over there. Speakers ᓴᓂᐊᓃᖁᔨᙱᑦᑐᒍᑦ. ᐅᑯᐊ ᓄᑕᕋᕆᓐᓂᕈᑉᓯᐅᒃ, please get them. Microphone ᓄᖅᑲᖅᑕᕐᒪᑕ. ᑐᙵᓱᒃᑎᓪᓗ Mariah and Patricia. ᒪᑦᓇ ᒪᒃᑐ. ᒪᑦᓇ. ᓄᑕᖅᑲᑦ ᓂᐸᐃᑲᕕᙵ ᐳᒃᑯᕋᒃᓴᖓᒪᑕ ᐃᓛᓐᓂ. ᑖᓐᓇ ᐊᑐᖅᑳᕐᓂᐊᖅᑕᖅᐳᒃ love song, ᓇᒡᓕᖕᓂᐅᑉ ᐱᓯᐊ. Hello. Testing. ᐊᐃᓛ, ᑖᓐᓇᓕ ᐊᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ ᐊᓄᕆᖅᐸᓗᒃ. The Sound of the Wind. ᐃᐱᓐᓂᕋᒪᐃᓛ ᐊᓄᕌᑲᓯᓐᓂᐊᖅᑰᕐᒪᑦ. What throat singing is, is a friendly competition traditionally between two women, and we imitate the sounds of nature, Inuit tools, animals, and there's usually a leader and a follower. We make the exact same sounds, just a millisecond apart. And so the first person to stop or laugh loses this competition, friendly competition. And some throat songs were also used to put babies to fall asleep traditionally. ᑖᓐᓇᓕ ᐊᑐᕐᓂᐊᕐᒥᔭᕗᑦ ᕼᐊᒻᒪ. This one's our favorite, the dog team puppy. ᕿᒻᒥᕈᓗᐊᐱᒃ. one is called the competition. So since she's the leader, I'm gonna follow whatever she's doing. She's gonna try and confuse me. ᑖᓐᓇ ᑕᐅᕙ ᐊᑐᕐᓂᐊᖅᑕᕗᑦ ᑰᒡᕙᓗᒃ, the sound of the river. In this throat song, there's four different types of sounds. ᑖᓐᓇ ᕼᐃᕗᓪᓕᖅᐹᖅ, ᐊᒻᒪ ᐱᖃᑖ. ᑖᑉᑯᐊ ᕼᐃᕗᓪᓕᐅᓂᐊᖅᑯᒃ. I think we're done with it for us. ᒪᑦᓇ. And Mariah Illungiayok. We're gonna do a couple speeches here, so let's welcome Kono Tattuinee. Okay, ᓄᑕᖅᑲᑦ. Listen, children. Children, thank you. ᐅᑯᐊ ᑐᕼᐋ, ᒪᑦᓇ ᑕᒫᓂ, ᒪᑦᓇ ᑕᒪᐅᖓ ᑎᑭᖃᑕᐅᔪᓐᓇᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᖓᔪᖅᑳᖅ ᑖᓐᓇ, Premier Wab Kinew, Manitoba ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ ᑕᒫᓃᒻᒪᑦ, ᐸᑦᑕᒍᓐᓇᖅᑕᕗᑦ. It's a special day today. We're thankful that the Premier of Manitoba was able to come to Arviat for his first time ever in Kivalliq. And our Premier, John Main, and us, we persuaded him to come to Arviat only, not Rankin. I'm just kidding. But he made it to Arviat. So we're very fortunate to have the Premier of Manitoba come to our humble community. So I was just saying, let's give a round of applause to the Premier of Manitoba. Welcome. Premier Wab is our special guest today. In the last few days, we've been welcoming the Premier into Arviat, which is one of the most welcoming communities in all of Nunavut. ᖁᕕᐊᕼᐅᓪᓚᕆᒃᑐᒍᑦ ᐃᓛ ᑕᒫᓂ ᑲᑎᒪᖃᑎᒋᔪᓐᓇᓚᐅᕋᑉᑎᒍ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Manitoba ᐊᒻᒪᓗ, ᐊᒻᒪ your mayor, Joe Savikataaq Junior, ᓄᑲᖅᖠᖅ, ᓇᐅᒃ ᐃᒻᓇ? ᓇᒧᙵᖅᑰᖅ? Hi, Tony. Tony Uluadluak-ᑕᐅᖅ ᑲᑎᒪᔨᕗᑦ executive-ᓄᑦ, finance committee. Tony ᐳᐃᒍᙱᑦᑐᖓᐃ. ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓃᑦᑐᓗᒃᑖᑦ ᒪᑦᓈᓪᓚᕆᒃᑐᒍᑦ, because ᑲᑎᒪᔨᑦᑎᓐᓂᙶᕐᓗᑕ ᑐᙵᕼᐋᕈᓐᓇᓚᐅᕋᑉᑎᒍ ᐊᖓᔪᖅᑳᖓ Manitoba. So, very short, I know ᑳᒃᑐᕼᐃ, ᑳᒃᑐᒍᑦ. Again, just to reiterate, I have one board member from Arviat here, Tony Uluadluak, and our mayor, Joe Junior Savikataaq, I want to give a shout out. And he does a very good job of representing Arviat. We're very proud of him, and we're very proud of our MLAs here in Arviat, and one is the premier. And let's give John Main, the Premier of Manitoba, to get Wab Kinew here. Let's give him a round of applause. Oh my God. I think your MLA is going to be speaking, Arviat South, Manok Kablutsiak. ᑐᙵᕼᐅᒋᑦ. ᐃᒫᒃ ᒪᑦᓇᓪᓚᕆᒃ, ᑖᓐᓇ ᕼᐃᕗᓪᓕᖅᐹᖑᖅᑰᕐᒪᑦ Premier Wab Kinew ᑕᒪᐅᖓ ᐊᕐᕕᐊᓕᐊᖅᑐᖅ, ᐱᓗᐊᖅᑐᒥᑦ ᑕᒪᐅᖓ ᑭᕙᓪᓕᕐᒧᑦ, ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᓐᓂᒃᑯᑦ, ᑖᓐᓇ ᑐᙵᔾᔪᑎᒋᓗᒍ Seventh Assembly-ᒥᑦ ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒃᑕ mandate-ᖑᓂᕋᖅᑕᐅᔪᖅ, G N-ᑯᑦ, Inuit Regional Orgs ᐱᓕᕆᖃᑎᒋᓗᒋᑦ, ᐊᒻᒪᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᐊᒃᑐᐊᓂᖃᓪᓚᕆᒃᑐᖅ, Manitoba Premier-ᖓ ᐃᓚᒋᔭᐅᖃᑕᐅᖕᒪᑦ. So I'm just excited. We're all thrilled that Wab, that you made it to Arviat. And hospitality, you experienced that firsthand here in Arviat. And like I said, Seventh Assembly mandate called ᐃᑲᔪᖅᑎᒌᒃᑕ mandate. It's well represented. And I just want to thank you on behalf of my constituents here in Arviat South and all of the Kivalliq region, the whole territory. So thank you for coming to Arviat. ᒪᑦᓇ. ᐃᒫᒃ. ᑕᐃᒪ ᓂᕆᔪᒪᓗᐊᖅᑐᒍᑦ, I know that everybody's waiting for the food. ᖃᐅᔨᒪᔪᒍᑦ ᓂᕆᖃᖅᑐᒍᑦᑕᐅᖅ, ᑭᕼᐃᐊᓂ ᐃᓄᒋᐊᒃᑐᒍᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ ᑐᙵᕼᐅᒃᑎᑦᑎᒋᐊᖅᑐᖅ ᐊᕐᕕᐊᑦ ᑕᑉᐸᐅᖓ. ᓄᓇᕗᒻᒧᐊᕐᒪᑦ, ᑖᓐᓇ Manitoba ᕼᐃᕗᓕᖅᑎᖓ ᑎᑭᕼᐃᒪᖕᒪᑦ. Just so happy that Manitoba Premier Wab Kinew could come to Arviat. ᑐᙵᕼᐅᒃᑎᑦᑎᓚᐅᖅᑐᓪᓗ, ᒪᑦᓇᓗᐊᕕᒃ Kono Tattuinee, Jamie Kablutsiak, Mayor Savikataaq, and everybody who helped to welcome the Premier to Arviat, including recreation staff. So, ᐸᑦᑕᒍᓐᓇᖅ to Hamlet and recreation. Premier and I signed an agreement today. It's gonna help Nunavut and Manitoba be stronger together. The power of cooperation, we are stronger together in Canada. Introducing Premier Kinew. Thank you, Arviat. I want to say thank you to Premier Main for the wonderful hospitality. Thank you to Kono, who I met a few years ago, and I've met him many times since, and every single time I met him, he said, "You have to come to Arviat." And so here I am. And thank your government, the whole team, and Mayor Joe. I want to thank him for making a very strong case about the relationship between your community, Kivalliq, Nunavut and the province of Manitoba. And I want to say what I've seen over the past couple days here is beautiful. Arviat is rich. You are rich in language. Arviat is rich in culture. Arviat is rich in the spirit of generosity and pride and happiness. And I am so, so grateful to be able to see that spirit and to be able to see that strength and to see that richness that you bring forward. And I saw it even here tonight. Where I come from, they say the richest person is not the one who keeps everything. They say the richest person is the one who gives the most stuff away. Meanwhile, I came here and look what happened. They gave me clothes that I can wear to the office, drums, all sorts of gifts. And so by that measure, Arviat must be the richest community in all of Canada because of your generosity. And so the deal that we worked on together, Premier Main and myself, it's going to lower costs in Nunavut once we get the full agreement in place. It's talking about electricity and fuel. It's talking about moving food and housing supplies north to Nunavut. And so we want to help with the cost of living. We want to help people get by each and every day. So let's keep working together for Arviat, for Nunavut, for Manitoba, and for all of Canada. Thank you very much. Miigwech. Merci. ᖃᐃᖁᔨᓂᐊᓕᖅᐳᒍᑦᑕᐅᖅ, ᓴᐃᒪᖅᑎᑦᓯᓇᖅ ᖃᓂᕿᓂ. Too high for 80 years old. ᑕᑯᔭ. ᑕᑯᔭ. ᐃᓅᖃᑎᓐᓇᐅᔪᑎ ᑭᓯᒧᖅᐸᐃ, ᐃᓱᒪᑕᖓ ᑐᓐᑭᐅᕐᒥᐅᑦ. ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑦ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᒻᒪᑕ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᖏᔪᒥᒃ. ᑯᓄᖅ. ᐄ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᖏᔪᒥᒃ. ᒪᑕ, ᖃᓂᐊᓇᙵᕙ ᖁᔭᒋᔪᒥᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᓂᕆᓂᐊᕋᑦᑕ ᐊᒥᓱᒃᑐᒥᐊᖅᑎᒍᑦ. ᓈᒻᒪᖕᓂᐊᕐᒪᑕ ᓴᐃᒪᖅᑎᓐᓂᐊᕋᑉᑎᒍᑦ. ᐆᒻᒪᑎᑦᓯᒍᑦ ᑐᒃᓯᐊᖃᑕᐅᕕᑦᓯ. ᑐᒃᓯᐊᓚᐅᖅᑕ. ᓇᓴᐃᖅᑐᑎ ᐊᖑᑎᑦ. ᒎᑎ ᐊᑖᑕ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᖏᔪᒥᒃ. ᐃᓱᒪᒋᒐᑉᑎᒍᑦ, ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᑎᒍᑦ. ᓯᓚᑦᑐᖅᓴᕐᕕᒡᔪᐊᕐᒧᑦ ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᔪᒍᑦ university-ᒧᑦ. ᐋᖅᑭᒃᐸᓪᓕᐊᓂᐊᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊᓗ ᑎᑭᑦᑕᖅᑐᑦ ᓱᓇ ᐅᖃᐅᓯᐅᔪᑦ ᐊᖅᑯᑎᒋᓂᐊᖅᑕᖏᑦ. ᐃᓱᒪᒋᔭᐅᒻᒪᑕ ᓄᓇᒥᐅᑦ, ᐃᓱᒪᒋᔭᕐᓂ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑦ ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᐊᒻᒪᓗ ᐊᒥᓲᕋᑦᑕ ᑕᑉᕙᓂ ᓂᕆᓂᐊᖅᑐᑎᒍᑦ, ᑕᒧᐊᓂᐊᖅᑐᑎᒍᑦ. ᐊᒥᒐᕐᓂᐊᙱᒻᒪᑕ ᓂᕿᑦ ᐅᒃᐱᕈᓱᒃᑐᒍᑦ ᓴᐃᒪᖅᑎᓱᒪᒋᕐᓂᐊᓂᒃᑲᑦᓂ ᐋᑕᓂᐊᑦ. ᐊᒥᓱᕐᔪᐊᕐᓂᒃ ᓂᕆᑎᑦᓯᓚᐅᖅᓯᒪᖕᒪᑦ ᔩᓱᓯ, ᖃᐅᑦᑕᔭᖅᑎᓂᑦ ᐊᒥᑑᓕᒧᖅᑕᐅᖅᑰᒐᖅᑕ. ᓴᐃᒪᖅᑎᑦᓯᓇᓐᓄᑦ ᐊᒥᒐᕐᓂᐊᙱᒻᒪᑕ ᓴᐃᒪᖅᑎᑕᐅᓯᒪᔪᓐᓈᓂᐊᖅᑕᒪ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐊᖏᔪᒥᒃ, ᓴᐃᒪᖅᑎᑕᐅᓯᒪᔪᓐᓈᓂᐊᖅᑕᒪ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᔩᓱᓯ. ᐋᒥᓐ. I don't want a burger. I want a hot dog. Ang haba ng linya. I will not take pictures. I will not take pictures without the sign. Which one? Okay, right here, yeah. On to the next one. Evening. Garbage ᑕᖃᒻᒪᒪᒋᑦ, put your garbage into the garbage cans, please and thank you. Testing, 1, 2, 3. Testing, 1, 2, 3. ᐊᕐᕕᐊᓂ ᑕᐅᑐᒍᓚᖅ ᑭᓇᖅᑐᒍ, ᐅᕙᒍᑦ TV-ᑯᓐᓂ ᑕᐅᑐᒍ. ᐊᕐᕕᐊᓂ ᐱᕙᓪᓕᐊᔪᑦ. ᑕᒫᓂ ᑐᙵᓱᖁᒐᑉᓯᑕᐅᖅ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᐅᑉᓗᖅ ᐊᑐᒐᕗᑦ, Manitoba ᓯᕗᓕᖅᑎᖓ Wab Kinew ᑕᒪᐅᖓ ᐊᕐᕕᐊᓄᑦ ᑎᑭᓯᒪᒻᒪᑦ. ᓯᕗᓪᓕᖅᐹᕆᓪᓗᓂᐅᒃ ᓄᓇᕗᒻᒧᙵᐅᒻᒫᖅᖢᓂ, ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᒻᒥᒃ ᐊᑎᓕᐅᖅᖢᑕᓪᓗ ᐅᑉᓗᒥ. ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᒃᑲᓐᓂᕐᓂᐊᖅᖢᑕᓪᓗ ᓯᕗᓂᒃᓴᒧᑦ. ᐆ, ᑕᒪᓐᓇ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᖅ ᑐᙵᓱᒃᑎᑕᐅᓗᐊᕐᒪᓪᓗ ᐊᕐᕕᐊᕐᒥᐅᓄᑦ. ᐄ. ᐃᙱᖅᑐᖅ ᑕᒪᓐᓇ. ᐄ, ᑕᐃᒪ, ᖃᓄᖅ look forward-ᐱᑦ ᑕᒪᓐᓇ ᐱᓕᕆᐊᕆᓂᐊᓕᖅᖢᒃ? ᐄ, ᐃᓛ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᓕᐊᕆᓯᒪᔭᕗᑦ. Manitoba-ᒃᑯᓪᓗ ᓄᓇᕗᒃᑯᓪᓗ ᒐᕙᒪᖏᑦ, ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᒻᒧᑦ ᐊᑎᓕᐅᖅᓯᒪᓕᕋᑉᑕ. ᐃᓗᓕᖃᖅᑐᓂ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᓂᒃ ᑖᓐᓇ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑎᒋᔭᕗᑦ. ᐋᓐᓂᐊᖅᑕᐃᓕᔪᓕᕆᓂᐅᑉ ᐃᓗᐊᓂ, ᖃᓄᖅ ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᒃᑑᓗᐊᕐᒪᖔᑉᑕ, ᐱᓕᕆᐊᒃᓴᑦ, ᑮᓇᐅᔭᓕᐅᕈᑎᒃᓴᑦ, ᖃᓄᖅ ᐱᕚᓪᓕᖅᑑᓗᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐊᐅᓪᓛᕈᑕᐅᔪᓪᓗ, ᑎᖕᒥᓲᒃᑯᑦ ᐃᒪᒃᑯᓪᓗ, ᖃᓄᖅ ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᒃᓂᖅᓴᐅᔫᓗᐊᕐᒪᖔᑉᑕ ᐊᒻᒪ ᐊᔾᔨᒌᙱᑦᑐᕈᓐᓇᓂ ᐃᓗᓕᖃᕐᒪᑦ ᑖᓐᓇ ᐊᖏᖃᑎᒌᒍᑦ. ᐊᑑᑎᖃᕐᓂᐊᕈᒋᔭᕋ. ᑖᓐᓇᓗ premier ᓄᓇᕗᑦ ᖃᓄᐃᓐᓂᖓᓂᒃ ᑕᑯᓯᒪᒻᒫᓕᕐᒪᑦ. Line up-ᑦᓯᐊᕐᓗᓯ. ᐱᓈᕋᑉᓯ, ᑲᒪᑉᓯ ᐱᓈᕋᑉᓯ line up-ᓗᓯ. ᑕᐃᒪ. ᐱᙳᔭᙱᓪᓗᓯ. Clean up. Garbage ᑕᓕ all around the arena. ᐊᖏᕈᑎᒥ ᓇᓗᓇᐃᖅᓯᒪᕙ ᓂᕿᓂᒃ ᐊᑭᒃᖠᒋᐊᖅᑎᑦᓯᓂᕐᒥᒃ ᐅᕝᕙᓘᕝᕙ ᓱᓇᓇᕋᓗ ᖃᐅᔨᓐᓇᕋᔭᖅᐸ? ᐄᓛ ᒪᓐᓇ ᐊᐅᓪᓚᖅᑕᖅᑐᓕᕆᓂᖅ, transport, ᐅᕝᕙᓘᓐᓃᑦ ᐱᖁᑎᓄᑦ cargo, ᐋᖅᑭᒃᑲᓐᓂᖅᑑᓗᐊᕋᔭᕐᒪᖔᑉᑎᒍ ᖃᓄᖅ ᓂᖀᑦ ᐊᑭᑐᓂᖏᑦ, ᐱᖁᑏᓪᓗ ᐊᑭᑐᓂᖏᑦ ᑕᒥᒃᑳᓄᑦ, ᑕᒪᓐᓇ ᐅᓂᒃᑳᕆᑦᑕᓚᐅᕋᑉᑎᒍ Premier-ᒋᔭᐅᔪᒧᑦ, so ᑐᓴᖅᓯᒪᕝᓗᓂᐅᒃ ᑕᒪᓐᓇ, ᑐᑭᓯᓯᒪᕝᓗᓂᐅᒃ, Churchill, Manitoba ᑕᑯᓇᔭᕈᑉᑎᒍ, ᐊᕐᕕᐊᑦ ᖃᓂᒌᒃᑲᓗᐊᕋᑉᑕ. ᐃᓚᖏᑦ ᐱᖁᑏᑦ ᑕᒫᓂ ᐊᑭᑐᓂᖅᓴᐅᖕᒪᑕ ᐊᕐᕕᐊᓂ, ᓲᖑᖕᒪᖔᑦ ᐊᒻᒪ ᖃᓄᖅ ᐊᑭᑭᓐᓂᖅᓴᓂᒃ ᐊᑐᐃᓐᓇᕈᐃᔫᓗᐊᕐᒪᖔᑕ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᕐᓄᑦ. ᑕᒪᓐᓇ ᖃᓄᓪᓚᕆᒃ ᐱᙳᕋᔭᕐᒪᖔᑦ. ᖃᓄᖅ ᖄᓂᖕᓂ ᐊᔪᕋᓗᐊᖅᑐᖓ ᑭᓯᐊᓂ ᐱᓕᕆᖃᑎᒌᒡᓗᑕ, ᖃᓄᖅᑑᖃᑎᒌᒡᓗᑕ ᐅᓱᐊᕋᓗᐊᖅᑐᑦ. ᐄ, ᑕᐃᒪ, ᐊᖏᖅᓯᒪᔫᓗᐊᓚᐅᕋᕕᑦ ᑕᒫᓂ ᒪᑦᓈᓕᖅᐸᒋᑦ. ᐄ, ᒪᑦᓇ ᐃᕝᕕᓪᓗ, ᐄ, ᒪᑦᓇ ᐊᐱᖅᓱᓚᐅᕋᕕᑦ. ᐄ, ᐅᒃᑯᐃᖅᓯᒪᒥᐊᖅᑐᖅ ᑕᕝᕙᐅᕗᑏᕈᐊᕐᓂᕈᕕᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓄᑦ. ᐃᒫᒃ ᓇᐅᒃ ᑕᐅᑐᒃᑐᑦ ᑐᙵᓱᒃᑕᓪᓕᑦ ᐅᕙᒍᑦ TV-ᒧᑦ, ᑕᑯᕋᓐᓈᖅᑐᑦᑐᐊᓂᒃ ᑕᑯᒃᑲᐅᑎᑦᓯᑦᑕᕐᒪᑕ, ᐊᒻᒪ ᑕᒫᓃᑦᑑᓗᐊᓚᐅᕋᑉᓯ ᓄᐊᑎ ᖁᕕᐊᓱᓪᓚᕆᑦᑐᖓ. ᐄ. ᑕᒪᓐᓇ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᓕᒃᑲᓐᓂᖅᑑᓗᐊᕐᒪᑦ ᑕᐅᑐᒃᑐᓄᑦ. ᐄ. ᐊᐱᖅᓱᕐᓂᐊᒐᒃᓴᕗᑦ ᓄᖑᐊᓚᒥᐊᕐᒪᑕ ᓇᓗᓕᕋᒪ ᐃᓄᖕᓂ ᑕᐅᑑᔭᓚᐅᕐᓚᖓ. ᐄ, ᐅᕙᖓ. ᐄ. ᐅᕙᖓ, ᒪᑦᓇ. Thank you. Bye. Joanna, ᑕᐅᖃᐃ ᐱᓚᒍ? We can have a seat out here. I'll wait for the camera. Yeah. ᑐᙵᓱᓚᐅᕐᒥᒋᑦᓯ ᑕᒫᓂ ᐊᕐᕕᐊᓃᑦᑐᒍᑦ, ᑕᐅᑐᒐᐅᓚᑭᓐᓇᖅᑐᒃᑯᑦ ᑕᒫᓃᖃᑎᒋᔭᕋ Joanna Awa. ᒪᑦᓇ, ᑐᙵᓱᒋᑦ. ᑐᙵᓱᒃᐳᖓ. ᐄ. ᐊᐱᕆᓱᐊᖅᐸᒋᑦ ᖃᓄᖅ ᐃᓱᒪᕕᑦ ᐊᕐᕕᐊᓃᒃᑲᕕᑦ? ᖁᕕᐊᓱᒃᑐᐊᓘᔪᖓ ᐃᒪᓐᓈᓗᒃ. ᒪᐅᙵᒐᔪᙱᑦᑐᐊᓘᒐᒪ. ᖃᑯᑎᒃᑯᐊᓗᒃ ᒪᐅᙵᖅᐸᓚᐅᖅᓯᒪᕗᖓ CBC-ᒃᑯᓐᓄᑦ ᐱᓕᕆᓪᓗᖓ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓯᖏᓐᓂ ᐱᓕᕆᓕᕋᒪ, ᐊᑯᓂᐊᓗᒃ ᒪᐅᙵᖃᑦᑕᓚᐅᙱᓐᓇᒪ, ᑭᓯᐊᓂ ᒫᓂ ᐊᕐᕌᒎᔪᒥ ᒪᕐᕈᐊᖅᑎᒻᒪᕆᑦᑐᖓ ᒪᐅᙵᖅᑐᖓ. ᒪᒥᐊᑦᑐᖓᐅᒐᓗᐊᖅ ᐃᓚᒃᑲ ᑕᑯᔪᓐᓇᙱᓐᓇᒃᑭᑦ. ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ ᑕᑯᔫᓗᐊᓚᐅᕋᑉᑭᑦ. ᐅᖃᐅᓯᒃᓴᖃᒃᑲᓐᓂᕐᓂᕈᕕᑦ ᑕᐅ ᐅᒃᑯᐃᖔᖅᓱᓂ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ ᐃᓅᖃᑎᒌᑦᑐᑎᒍ ᓱᓕ ᐃᓅᖃᑎᒌᓐᓂᕐᒥ ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᑕᖕᒪᑦ ᐅᕙᑦᑎᓐᓂ ᐅᓪᓗᒥᐅᓕᕋᓗᐊᖅᑎᓪᓗᒍ ᑕᐃᒪ ᑕᑯᑎᑦᑕᖃᑦᑕᕋᑦᑕ ᓄᓇᕗᑦ ᓯᓚᑖᓂᕐᒥᐅᑕᓂᒃ ᖃᓄᖅ ᐃᓅᖃᑎᒌᒍᓐᓇᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᖅ ᑲᑎᑦᑐᓐᓇᕐᒪᖔᑕ, ᖃᓄᖅ ᓄᓇᓕᖃᑎᒌᒍᓐᓇᑦᑎᐊᕐᒪᖔᑕ, ᐃᓛ ᐃᓄᒋᐊᓕᕋᓗᐊᖅᖢᑕ ᑭᓯᐊᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᒃᑯᐊ ᓄᑲᖅᑎᑯᓗᐃᑦ, ᓱᕈᓯᑯᓗᐃᑦ ᑕᑯᑎᒃᑲᑦᑎᒍ, ᑕᒪᓐᓇ ᑲᑎᖃᑦᑕᕐᓂᖅ, ᓂᕆᖃᑎᒌᖃᑦᑕᕐᓂᖅ ᐊᑐᖅᑐᒻᒪᕆᐊᓘᖕᒪᑦ ᓱᓕ, ᐃᓱᓕᖁᙱᑦᑎᐊᖅᑕᕗᑦ ᓯᕗᓂᒃᓴᑦᑎᓐᓄᑦ. ᑖᒃᑯᐊᓗ ᑎᑕᐅᑎᔾᔭᖅᑏᑦ ᐊᒻᒪ ᕿᐊᖅᐹᖅᑐᑦ, ᕿᓚᐅᔾᔭᖅᑐᑦ, ᓱᓕ ᐃᓕᖅᑯᓯᕗᑦ ᐊᑐᕋᑦᑎᒍ ᖁᕕᐊᓇᖅᑐᐊᓘᖕᒪᑦ. ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. Yeah. ᖁᕕᐊᓇᖅᑯᓂ ᐅᖃᖅᑑᓗᐊᓚᐅᕋᕕᑦ ᒪᑦᓈᓕᖅᐸᒋᑦᑕᐅᖅ, ᑐᙵᓱᒋᑦ ᐊᕐᕕᐊᓂ. ᐃᓛ ᑐᙵᓱᒃᐳᒍᑦ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᑕᕝᕙᐅᕗᓯ ᓄᓇᕗᒻᒥᐅᑕᐃᑦ ᓇᒥᓕᒫᕐᓗ ᑕᐅᑐᒃᑐᐃᑦ, ᖁᔭᓐᓇᒦᒃ. ᑐᙵᓱᓚᐅᕆᑦᓯ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑕᒃᑎᓪᓗᒋᑦ ᑕᐅᑐᖕᓂᐊᓕᕋᑉᓯᐅᒃ, ᒪᑦᓇ ᐊᕐᕕᐊᓂ.